Adap keme Karbi Anglong arat do-an aphan, lasi pini alamthe ke lahenlo je nelitum kadokave chelangsi ha Disama pirthe along voreng avarsai kedo nimso PRJ keme keme churi damji pu. Lasi hala aphi ke nelitum dam rabari ajirpo jirpi atumlo, lapen nelisi a-leader lake hoilo, lapen ke lake an atilup lo, hadak kecho dam aphan. Lasi mo kadokave an ke hadak le chethan-ik bom, hadak le rok te nelitum nangpaklang pon bompo, lasi pini aphan kecheng pon ke lahenlo. Lasi non itum Disama dam bomlo, netum ikeng pen dam, ire jok se bike pen si non dam bomlo, lasi mo hadak le thulo te anso se view keme nangpaklang pon thupo, paklang phrui tha ko la viewer atum aphan, asa asa asa. Lahenlo jo, non itum Dikreng Langso an lelo, lasi non le dappo Disama. Non nelitum nanglitum aphan views keme nangpaklang ponpo, Disama Reserve views. Lang-on rat atum. Woo! Halo. Phone melan na do-ik olang. Phone melan na do-ik olang. Adap prang. Guys, nanglitum kelang ning chemang samik tha, Disama views keme, mali kedo bagan. Aham pu kedo bagan. Oh, lapu bang. Lower bang hino-ik o rat atum. Nanglitum bang sitame bike abang ke chere pik nai. Lasi viewers atum, non nelitum Disama nangle-iklo, lake Disama Teron arong pusi pu, lasi dak nangle-iklo, non itum reserve lutpo, lasi lutle aphrang nanglitum aphan ako nangpachini thulo, lapen lapu-an ke nelitum a-team lo, lang-ik hur tha. Alang lo. Kiri sigal lo. Sama ada mi atum lo deh ya. Lake ai-upo lo, rat atum, nanglitum chini-ik ne chi-ik ne, lake ai-upo, lake itum ingthok akeso longlong lo pulo tangte, laso alang junlo pulo tangte itum mekdet titi, hako ko ke itum ke lahai bojar medicine ke ave, lason ai-upo alang tho, pine lasonsi tok pangvoipo, lasi junjun, lasi nangtum chini lang pute lang-ik pame non, lake ai-upo arong lo. Lang pame na. Lasi nanglitum nang bisa sik edet tahai, lasi non neli kecho samyang paklang-ikpo, nanglitum lapu ahu abang ke soi lap nangpo. Anlo pulo tangte itum nok kecho koson ma lasonsi chopo nangpo, lasi. Oh, pu korup korup nangpo. Nalo pulo tangte alang ma itum jo-et nangpo, pu abang chele phin nangpo. Lasi laso alang ke itum epok aphan me-olo, lake ingthok ephi-ing aphan kadokave, lasi nangtum ta chu-ik tha. Lapen nanglitum chini-ik ne chini-ik ne, labang ke Lokong Korong arong lo. Lake ili Karbi atum chojun ahut pusitame, lapen kaprek kaprek ahut tame itum en ponlo, chojun ahut an chodeng-ik ke itum lapen henlo. Lasi nanglitum aphi chini-ikdet tahai, lang pamek tha, non lom atum ke tene ason dopik, kachini ason dopik. Lapen kimo pen neli tene-ikdet, laso ai-upo lake itum kopilo piles akeso sitame me, la piles akeso chini chini ahidam ya vivang are re. So keso te lacho te melo. Ne kecho pon bomlo. Lasi non nelitum lang bi an nangle-iklo jo dong an, Disama aroi an. Lasi ladak lapu kapartu ai, la clear seng an ke tara alom lo, tara alom saidelo la-an ke, itum hako pen sami kecho ver ahan lo lake, Karbi atum aning kedok nai ahan lo, tara. Bojar along sami available o, lapen o prang sami o, la clear seng an ke lang pame non, nanglitum arvo adung pen paklang tha ko. Lahenlo ho. Lasi amo pen pubom ai-upo nanglitum angphar theklongle pinang tahai, lasi non neli nangtum aphan ai-upo angphar paklang pon-ikpo. Lasi angdun na. Lake angphar-iklo ho. Nangtum lang tame. Lang mesen. Pon den nang dei. Pon den nang. Oh, tame nang ke. Non nelitum animung aphan langpong choteng ponlo, pu alangli langpong teng-ikloklo, animung aphan. Animung aphan lo lake. Sama roi lo. Disama aroi kelelo dei, non riap kelutlo. Disama lo bhai. Pik pik punang nak ti ho. Bang yang sarmar dong la chithon. Ke, Disama aroi lo ke. Kon sinang po. Disama aroi ke par lo. Tum chilang sudam bomlo. Le pon ta. Lalo langroi lo ya. Tongnok beo sa. Disama langroi lo. Tongnok beo sa. Lahenlo. Disama aroi. Chikung ta do lapen kaprek kaprek ok ta ladak do-ik o. Anke neli non nanglitum aphan isi arong nangpaklang-ikpo. Lake lahenlo artu lo. Lake pindong artu lo. Pindong pulo tangte lake itum arleng atum ke hako pen sitame kove cho sitame choponpon lake ilitum ke kopilo pupo. English pen pudamlo te mouth freshener aphansi ke-use damdam lake. Itum arleng pen ke la kove cho tangte pen ningho muruk ahut ke choponpon lasi. Bisi ke en, ili arleng atum ke lapen tara lapen pindong ke chinglitpik. Bonsitame kacheprek ke lahenlo, tara abang ke ahansi cho, pindong abang ke angkur si kecho. Angkur la kove cho ho lason ahutsi kechoponpon lapen ke la pindong abang ke inglong alongsi do, tara abang ke bisi koi ke lang alongsi do. Lahenlo difference pai mo aphi sitame nanglitum chini aphan lang pame tharvo ta, tara pen chinglitpik. Anke neli non nanglitum aphan ison arong nanglitum ketheklongle pinlang arong paklangpon-ikpo, prekjek lake bap kangsam arong pu la, lahenlo ho bap kangsam arong pu, la jongsi ilitum chemai lop lang te itum areng ke brik nangkeman anda soselo khui khat ko. Lasi nanglitum lang pame tha bap kangsam arong. Nang mano te lake alang lo. Lang pa pho ong, thak ong phan. Mirdan. Mirdan pulo dei. Nanglitum aphan ison arong nangpaklang-ikji lake langmepik lir sip jo. Lake ruluru pusi pulo, luruso puta pu ili arleng pen ke lake. Itum arleng atum apini sono pupo ho. Sekarkli ahut punon, chojun ahut punon, laso ahormu ke-enpon dodo. Lasi laphan ke itum ruluru mate luruso puta pulo. Langmepik lake itum hem along sitame che-eme, tap along sitame. An hem. Tu artu lo Karli lang pame non. Lang pame non ahok lo. Tapi ang paklang pon ikbom pu. Karbi Anglong a-Tarzan lo Karli. Ha, lake okhung atum kedo terang lo. Okhung atum kedo terang lo. This. Lake muncham lo, ili arleng pen ke muncham. Jok an artu lo, nelitum jok an ai river ajo lo, lahai jo henlo. Nangme-o, chota chome-o, hota hoda. Hopek, chomepek. Wa ka thoi the. Wa ka thoi the. Ha. Hepi the baklang mun po. Kiri hepi pulo lake. Woo! Kilang me la. Oh man, say huge tree. Tetan. Lake nelitum a-director lo, alangli non vang ikbom lo. Alangli henlo nelitum a-director John Ingti Kathar. Lang mesen Karli. Lang pon bom lo nai. Ang jok sa dilo. Hanthu rong lo lake. Ili arleng atum ahan lo. Ready, steady, come on, go. Lang no dak la. Chon thu bom mi tha. Oh, tu na hai ke pati jai thai lo. Oh, bahut lang pinchok ko. Wah. Kola pani yon. Ikang tarhat ke lain lo. Ikang tarhat tu. Lagi sab tarhat ko ya. Lamun kan tharo isi isi ta hala ta ikang hai. Pijo, pijo hom, jumbong chat ha. Teke hak mar jo. Abi bo pijo le abar thor ha. Rat atum, lapu lang ikha, lapu ke udeng alang roi nangkangbop adim lo. Dak kelang kangbop lo, dak pensi. Lapu aber si lo lake. Ekdom lak, oh. Ini ke. Let's go. Langsung kau. Lak, oh. Lak, lak. Phodun delo, phodun delo. Dambom, dambom ma pini kele lo. Hai, rat atum, non ilitum Disama lang ethor anang le lo, lahenlo lang ethor aroi lo. Alang ta chumarik de nang thor ma thor thema. Thor preng preng, amatsi lang ethor pu irkok lahenlo. Paklang thap puan ta. Rat atum, kangchir kalang-it pen pumai duk dolap lo, ingtur arthat non nan po masi, ing-i pen jat pen. Langtha jo, ili Karbi aso atum, han nangkechoriri lapu an si nangri poi, kok kongni pangrum pensi ilitum han ahem ahem along nangjori bon sitame itum penang an atum ke chopakek dun dolang. Ilitum to cho kechung tungte det sitame kanghon kachinso pen epeng peng ni ke-en dun me, ilitum jo lapuson methang jongsi nangchorilo pulotangte iduk dopik hangjang. Halatum sami kiri ko-an ne aduk dopo lapen ke hala pensi ekok kok nivet pensi apok chepangkrang-i hala chojor pensi. Lahenlo rat atum, ilitum dodo atum ke namun ikhur na. Pen ke eson alam rang pachini ingtung nanglitum kadokave han sami. Lapu anat kedo atum Disama asor atum, Disama anat kedo, Disama asor lo jo. Lapu anat kedo atum penang an kasiksak dolang. Athe lapu anat ke sub center ta avelang. Lapen dak keso ke-un-e pulotangte tongsekot pen chepon dekthe. Penang an atum lapusonsi akai chepasung mate apran sitame chedam nanglo. Athe pi apot ma pulotangte ladak alam sub center avepin lapen latum kachepon sami siksak pik, gari motor ta ave, lahenlo. Lasi pudam-et lo pulotangte ilitum Karbi Anglong ke mepik hangjang lang. Itum asontin adovai punon, ajat punon itum dak longlap. Itum penang an han punon lapen thengpi sami dopik hangjang. Itum methang adim lang mepik, alir acham mepik hangjang. Lasi la itum methang alongle ke kacherai kom mai kenangsot hangjang. Athe pi apot ma pulotangte non ilitum alongle ke bang ahoi nangkepet lok, ihin Miya atum nangpet chet, ihin Naga atum nangpet chet. Lapusonsi itum alongle ke bang nangkithi loklo, pi apot ma pulotangte halatum itum alongle keme alam nangchinidun, halatum nangchini pame, lapusi halatum ke non ke itum aphan lapusonsi itum akhei aphan mane nangkarplungji aphansi latum ke abidi ri ronglo. Lasi itum cherai kom nangji, lapu an akeme alir acham nanglitum video along sitame theklonglo. Lahenlo neli nanglitum aphan pachini kangtung abang ke. Lapen neli ke-un an pen nanglitum aphan nangpachini ponlo, je han amen punon, thengpi amen punon, lapen ason ason adovai amen an sitame neli kachini an ke nangpachini ponlo, lapen angton amat ke un-edet sitame neli kethek an kachini an pen. Lapen nanglitum jongsi kachini do pulotangte nanglitum sitame nangthan pon me, lapen nangpaklang pon me, neli sitame angton amat ke chini pon ik-edet je, athe neli sitame town si kedokok abang penang apot. Lasi result nanglut ke pini pen, pini si kechengsi lang pule pudam tame, sitame penang an athengpi ka-study dam pen ajok, penang an abap arong lapen ke ahan arong lahai abang chinidunlo. Lapen nanglitum sitame chini ingtung duk pulote nanglitum sitame humri dam me, la methang along le itum chehumri me, lapen itum chini kenangsot labang ke. Lapen nanglitum labangso a video kelang pen nanglitum ning sam dop lapen langmesen pulo tangte nanglitum nang nangrap untha, cherap cheto nang. Ili netum ansose, labangso a channel pagrut hei lapen nanglitum aphan ason ason Karbi Anglong alam lapen ason amung do-an sitame nangpaklang pon thek aphan. Lasi nanglitum like lapen share lapen subscribe iktha. Lapen ke nelitum a team dolang, nelitum a group pensi vang pini ke netum aphan nangchuri. Alanglitum ke hapu aber si do. Halatum aphan ke neli paklang pon ik-edetpo, pi apot ma te mo pen neli aphi lok si nangdun lapen alangtum phe pikpik. Ahidam atala chevan vangve. Lasi halatum aphan ke neli nangpaklang ik-edetpo, lasi pini ke la-an si ington ikkokpo. Dei ho, kardom. Hi Karbi Anglong. Rat atum nanglitum lang-ik pamenon, lake Disama Jilangso aroi lo. Ladak ok ta longji, nanglitum lang ta chithengpik, lang ta junme. Kardom. Lang ta ingsampik, lang ta clear pik. Ano sih tim ho, prang dam tim ho. Clear lo, sir. Vai jo ke, vai jo ke, chonang kok po. Oh, ning ingsam dop lo. Aphi dori pu lahenlo. This place is awesome. Awesome, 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 awesome. Ilitum hanthu ke kadokave sitame chini, lapusi neli nangphan paklang tungduk arong sitame lake hanthu arong lo ho. Nanglitum reserve monane habit ma inglong ajo dam sitame chini-ikji hanthu. Reserve, ha inglong ajo kedo atum ke la kecho pen sitame penang an ke. Alangtum apok chepangkrang. Akevai ta cho-ikme. Cho-ikme lapen nangli nangpu nangpaklang ik than neli akevai cho ta paklang ikpo. Thumai itum cho ol, cho heje re lo pulo tangte lahenlo. Hanthu arvo lo. Thumai. Langmesen dei, don atum. Ui. Rat atum lang-ik tha jo, non nelitum habit ajo lasi kelong jo. Netum ta amen chini-ik-e lake neli sitame ketheklong pini si kechengsi lo. Kopi athe lone nanglitum jongsi chini pulo tangte comment song nanglitum pi-ik tha, lapen nangthan nangpachini-ik tha, neli sitame chini-ik-edetlo. Langmesen. Chomesen ye son. Dah. Alangli la thengpi karlu bom abang ke Han Sangbi kevelo. Han Sangbi lake ison Karbi atum kechover ahan lo. Arvo sitame nelitum non nangpaklang ponpo. Lahenlo ho, Han Sangbi arong ke. Arvo lahenlo pak ta theroi lapen naibot. Itum kangmoi long chumipik lake. Kipi pen jongsi moilo pulo tangte itum Karbi atum ke lahenlo, ining kehang nai ahan lo. Thu-o neli ta cholo, lapen nanglitum Diphu ahithi along sitame long ponji. Chokpo dei. Mo, Jeko, nang ito. Mo, dungkek arong kethe first time lo. Kalang mala. Dungkek kali di kolpita hai. Fern lo mati, family of fern lo. Fern family. You can take the snapshot. Lang-ik tha. Lake English pen kipupu fern. Laso a family lo. Dungkek. Dungkek ason thot lo arvo ta. Mon sitame kechome dungkek bang kali. Sitame arong thetan. Lapu-an paklang tha te ho. Lahenlo ho, angjok ta. Lang-ik tha jo. Dungkek ason thot arong ta bahari. Ketheklong chenglun atum ta pini si. River. Kopulo. Tang lo dei. Hendru ke rot ni ke? Dah kili nu. Oi. Lahai ping ma, ayo. Non nelitum Disama Terang hem amen dulong le ke lo, lasi dak alanglitum kepakrengdun abirik hano, alangtum katiki apotlo laho. Lahai ke pura local lo, itum katiki, methang katiki apotlo, sopikpik hangya. Lapu abang ke hipi keholo, chili ibi lo tangho lapu abang ke. Oh, kelak ta kelak lo, han ta longponlo jo penang an ke. Lasi non ne hem kedam poplo, tovar abang manghudet, lasi tovar abang chiriponbom dambomlo, netum hem le-ine lele ne guys. Lahenlo, pachini abang. Kelak ta kelak lo, nelitum ke group pen sitame chepangbodetlo jo, non ke netum birikman banghini vet, director pen ne banghini vet si habit jo si pengpong longlanglo, tovar chinine si. Non la ison la hormu paklang-ikpo, la lang-ik tha ho nanglitum. Angsu ta dopik jo, lapen arong ta kove arvo ason nangnak jo. Lake pri arong lo, nanglitum chinine lang pulo tangte, ilitum chair ke ingnibomlo, chair abang ke sitame arong theklongle lang tahai mene. Sitame lahenlo pri arong lo, arong ke lapensi itum chair bonai-i lo. Non nangko nanglitum aphan Kokterak arong nangpaklangthu-ikpo, lake itum Menthu pen ketok sitame chome-o, lahenlo ho Kokterak arong. Athe si chocho itum la. Non ke athe avelang, lasi mo nanglitum theklong pote cho-ik tame. Jo, finally netum group pen chetongchelo, netum abang Rabari pen noi, ning charongpiklo, netum hem chelepo. To lun lun pon thek thek da, lun si. Lun thek thek. Pini a trip ke nelitum lapu-an si kangtonlo, kelak ta kelak lo, ingtur dar that bui bai lo, kangchir kalang ipen, lasi nelitum pini ke la-an si ingtonpon-ikkokpo. Lapen la video keklarkle tangho, pini klang parim parampo abang ke nelitum asor et ke nelitum hormu instrument abang avedet lahenlo. Lasi nanglitum diya pontha lahai abang ke, lapen ke non la phone abang sitame nelitum a director amu phone si amek yang aphi nanghujok. Lasi alangliphan sitame abang ave aphi nanghujok sitame netum choro parpiklo. Lapuson netum nangkanghu long apot labangso a phone, alangli men ke Michael Ingti pu, lasi alangliphan choro parlo netum ahin pen la-an.